Оланныд веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Студияын Надежда Бушенева. Медводз висьтала, миян тайӧ уджтасыс кутас мунны и радио, и телевизор пыр. А нӧшта миянӧс позяс видзӧдны ВКонтакте «Юрган» листбокысь. И сэні жӧ позяс сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы, кодкӧд ме тӧдмӧда сёрӧнджык. А позяс и телепоннад индыны QR-код вылӧ, буретш телеэкран вылын, и петны ВКонтакте листбок вылӧ. И сідз, ми заводитам. Талун миян гӧсьт — Коми Республикаын туризм сӧвмӧдан агентство автономнӧй некоммерческӧй котырӧн веськӧдлысь Александр Терентьев. Бур лун, Александр. Бур лун. И менам медводдза татшӧм юалӧм. Мый сяма тайӧ тіян агентство и мый вӧчӧ тіян агентство? Миян агентство вӧчӧма колян во Республика Коми правительствоӧн и Министерство культуры да туризма миянӧс курируйтӧ. И висьтасьӧ, висьтавны колӧ, сразу гӧгӧрвоӧдны, мый агентство по туризму, коді ӧні вӧчӧма Комиын, тайӧ абу орган власти, а автономнӧй некоммерческӧй котыр, кодлӧн могъяс пырӧны уна мӧдджык функционал, нежели Минкультлӧн, да. Минкультуры и туризма всё-таки миян орган власти, и сылӧн и нормативка, и сідзи водзӧ сэтшӧм ыджыд торъяс. Миян жӧ продвижение ёнджыкасӧ регионлӧн, туристскӧй информационнӧй центр шӧринын уджалӧмыс, отсавны бизнеслы да туризм индустрия субъектъяслы налӧн уджын, кыдз ми вермам, вӧчны турмаршрутъяс миян бизнескӧд ӧтув, вообще субъектъяскӧд ӧтув, НХП да мукӧд татшӧм визьясӧн тшӧтш отсавны, уджавны миянлӧн субъектъяслы. Тӧдмӧдім йӧзӧс, мый вӧчӧ тіян агентство, а ӧні вот миян эм, дерт, мый петкӧдлыны талун республикаын, да, вот кутшӧм туйвизьясын, кутшӧм трендъяс миян эм республикаын, да, мый эськӧ кӧсйысис петкӧдлыны и колӧ петкӧдлыны волысьяслы. И ас гӧсьтъяслы тшӧтш. Да. Ну, медводзсӧ колӧ висьтавны, мый миян сэтшӧм кык ыджыд визь туризмын республикаын миян эм, тайӧ экологическӧй туризм, шуам, и мӧдыс этнографическӧй. И этнографическӧйсӧ гӧгӧрвоана, мый миян татчӧ пырӧ коми да мукӧд войтыркӧд, коді олӧны Комиын, культура, история, кывкӧд, гастрономиякӧд, сёян-юанкӧд тӧдмасьӧм, да сідзи водзӧ. Экологическӧй — тайӧ вӧр-ва шойччыны ветлӧм. И тані не сӧмын ветлыны да шойччыны, медым кӧ видзӧдлыны, но могыс и тӧдмасьны мичлунас, вӧр-ваыслӧн мичлунас, но, рочӧсь шуышта, бережнӧя относитчыны вӧр-ва дорӧ. Мый тайӧ абу ветлім гӧра вылӧ или тундра, ставсӧ няйтім, колим ас бӧрын ёгсӧ ставсӧ, и вот сэтшӧм бура ми шойччыштім вӧр-ваӧн. Нет, а именно гӧгӧрвоны мичлунсӧ и кыдзи сійӧс водзӧ кольны, и мӧд поколениеяслы водзӧ сетны. Вот тайӧ кык миян сэтшӧм ыджыд направление. Эко и этно. И этнографическӧйыскӧд ми гӧгӧрвоам, тайӧ миян ыджыд праздникъяс вылӧ, кыдзи Чилимдінса горка, Изьваса луд, Воркутаса праздник Севера, или Кӧрткерӧсса миян ыджыд Лямпиада, вот сэтшӧм коми или Чилимдінса, или кӧр видзысьяслӧн праздникъяскӧд йитчӧм. Сідзи миян эм этнопаркын и зэв ёна этнографическӧй туризмыс сӧвмӧ, да мукӧд направлениеяс тшӧтш. Шуам кӧ, экологическӧй туризм, то, дерт, миян тані петӧны миян, бара жӧ рочӧсь шуышта, ООПТ, особо охраняемые природные территории, коді миян республикаын вывті уна, и миян ӧні нёль федеральнӧй ООПТ республикаын, тайӧ Параськины озёра заказник, кык национальнӧй парк, Югыд ва да Койгортса, и, дерт, Печора-Илычса заповедник. И сэні нин объектъясыс, дерт, ыджыдӧсь. Девственные леса Коми проект, код ЮНЕСКО видзан проект, кытчӧ пырӧны Югыд ва да заповедник, сэні озырлуныс, вӧр-валӧн озырлуныс, конечно, дерт, ыджыдӧсь. Да. Миян тан да. Эм мый петкӧдлыны. Эм мый. Уна гӧра, сэтшӧм Манарага из, коді шуӧны. Народнӧй, да? Да, Манарага — тайӧ миян Ураллӧн коронаӧн мукӧдыс шуӧны, или царицаӧн. Народа — тайӧ мед ыджыд, мед вылыс сэтшӧм гӧра. Та кындзи миян эм, дерт, Маньпупунёр и мукӧд торъяс нӧшта. Но кор ми сёрнитам, миян не сӧмын татшӧм брендӧвӧй вещьяс, кыдзи Маньпупунёр, шуам, миян тавосянь заводитчӧ Маньпупунёр вылас медводдзаысь тӧвся вертолётнӧй туръяс Маньпупунёр вылӧ, тшӧтш. Сэтшӧм выльтор, зэв популярнӧй мукӧдлаын, но вот Россияын ещё на выльтор хели-ски туръяс, и кор вертолёт вывсянь чеччалӧны лызьӧн гӧра вывті, мед иславны. Сійӧ вот прям миян выльтор, татшӧмыс эз на вӧвлы. Суйӧр сайын татшӧмыс эм? Эм, дерт, эм, но вот миян Комиын сійӧ вообще медводз, Россияын тшӧтш на выльтор сэтшӧмыс, мыйла колӧ уна тор вӧчны до тура, медым, во-первых, тайӧ опаснӧй, всё-таки эмӧсь снежнӧй лавинаяс лымысь, и да сідзи водзӧ, вообще гӧраын опаснӧй. И тайӧ уна боксянь колӧ видзӧдлыны, мед тайӧ запуститны. Но ми гӧгӧрвоам, и татшӧм туръясыс всё равно колӧны, брендӧвӧй, водзджык йӧзлы, да, но миян и зэв уна тор, кӧні Комиын олысь йӧз вермӧны шойччыны, мый миян и могыс тшӧтш, мед Комиын олысь йӧз асьныс тшӧтш аддзисны, мый жӧ миян эм республика. Мый, да, дерт, мый шуасны тай, унаӧн шуӧны, мый Воркутаын оз тӧдны, кӧні Луздор, а Луздорын, да, неуна оз гӧгӧрвоны, да, весиг кӧні Черкесскӧй. Ӧтик районысь мӧд районӧ мукӧдыс, ну, оз воӧдчывны, а вот кор туръяс, вот мукӧдыс шуӧны, да, колӧны эськӧ туръяс, вот мед ветлыны сэтчӧ, видзӧдлыны, ӧтик лунӧ, мед пуксьыны автобусӧ, да, уна йӧзӧн и мунны. Вот татшӧм турыс миян уна. Но эм, ог висьтав, мый прям зэв уна, но эм, и сэтшӧм направлениеяс миян быд воӧн содӧ, ыджыд пай, дерт, пуктӧны тані туроператоръяс, мыйла именно туроператоръяс вермӧны вӧчны туръяс закон серти правильнӧ, и тайӧ сэтшӧм мортыслы, коді турас мунӧ, гарантия, мый тайӧ мед лӧсяліс олан паслы ставыс, да? Дерт, дерт, и безопасностьлы, и сідзи водзӧ, мед ставыс вӧлі колана закон серти. И дасьтӧма, и колана ногӧн вӧчӧма, и найӧ кырымалӧны договор, да, колана ногӧн тшӧтш ставсӧ. Мед йӧз эз повны ветлыны и миян орчча сиктъясӧ и районъясӧ. Да. И мыйкӧ тӧдмавны и видзӧдлыны. Да. Таысь кындзи, конечно, эм экскурсияяс, мед юкны туръяс, тайӧ или ӧтик войковтӧмӧн, или 24 часысь унджык кытчӧкӧ ветлӧм, тайӧ тур. Если кӧ этшаджык, тайӧ экскурсия. Вот тайӧс колӧ юкны. Экскурсияяс миян тшӧтш вӧчӧны, шуам, матысджык муниципалитетъяс, сиктъяс, районъяс, шуам кӧ, кодъяскӧ нуӧдӧны монастыръяс, бурмӧй. Ульяна монастыр, вот ме тӧда, эм тур, да? Ульяна, Емдін районын миян эм Усть-Вымский Михаил-Архангельский монастырь, сэсся Кылтовоын миян монастырь эм, сэтчӧ тшӧтш нуӧдӧны йӧзсӧ. Таысь кындзи миян уна йӧз ветлывлӧны Кулӧмдін районӧ, миян и, кывлінныд кӧ темассӧ Кандинскӧйлӧн Комиӧ ветлӧм йывсьыс, уна йӧз кывлісны, тшӧтш ми нуӧдім ыджыд Министерство культуракӧд биеннале, кӧні тшӧтш тайӧ темаыс, мый сё Сёрнитінныд та йылысь, да? Да, мый сё во сайын Василий Кандинский, топ 5 художников мира 20 века, вӧліс Комиын, сэк на эз вӧв Коми Республика, но, дерт, тані комияс олісны, и сійӧ татчӧ воліс, и волӧм бӧрас гижӧ аслас дневникъясын, мый именно коми-зырянъяслӧн керкаӧ пыралӧм бӧрын ме гӧгӧрвои, мый сійӧ овны картинаын, серпасас, мый сійӧ бергавны сыын. И гижис ассьыс шедевръяссӧ. Вот именно, то есть мыйкӧ сійӧс тані сьӧлӧмас вӧрзьӧдіс, мый сійӧ лоис сэтшӧм тӧдчана мортӧн. И дерт, ми гӧгӧрвоам, мый вот тайӧс колӧ миянлы тшӧтш водзӧ петкӧдлыны, мый миян Керчомъяыд, мый Кулӧмдіныд пыр на эм, мый сэні олӧны сыа жӧ коми йӧз, коді видзӧны ассьыныс чужан культура, и мед петкӧдлыны и Комиын олысьяслы, и бокысь воысь йӧзлы тайӧ чуймӧдана торсӧ. Мед найӧ тшӧтш, гашкӧ, мыйкӧ аслыс босьтісны, да, мед найӧ тшӧтш гӧгӧрвоисны, мый жӧ Кандинский татӧн аддзис, да? Коми сиктъясас. А вот татӧн миян эм юалӧм телевизор видзӧдысьяссянь. Никита Михайлов гижӧ. Александр, кутшӧм тэнад радейтана места Комиын, кытчӧ тэ радейтан путешествуйтны ачыд? Вообще, уналаын ли тэ вӧлін нин, вот миян республика ыджыд, да? И республикаын уналаын вӧлі, ог вермы шуны став муниципалитетсӧ, кык кымын колис на, кытчӧ эг ветлы, колӧ ветлыны тай миян Кулӧмдін, ой, Койгорт и Вуктыл. Вот кык муниципалитет, кытчӧ мен колис на ветлыны, обязательно ветла. А медрадейтана йылысь кӧ сёрнитны, дерт, наверное, ме ассьым чужан Изьва районӧс уберита тайӧ лыддьӧгсьыс, мыйла оз позь, дерт, ме тайӧс зэв ёна радейта. Но меным сьӧлӧм вылӧ зэв локтӧ Кулӧмдін район. Вот ме кор локта Донты вылӧ или Керчомъя сиктӧ, тайӧ шань йӧзыс, тайӧ чужан коми кылыс и сэтшӧм мича вӧр-ваыс меным прям, позьӧ кӧ шуны, сьӧлӧмтӧ вӧрзьӧдӧ. Да, сідзи позьӧ шуны. Позьӧ сідз шуны. И сы вӧсна тайӧ татшӧм путешествиеяс тіянлы медъёна кыскӧны, да? Да, вот сиктӧ, кӧні вот коми культураыс олӧ, коми кылыс, тайӧ пуысь вӧчӧм керкаясыс, чери кыйны ветлыны. Сідз шуам, сиктын шойччыштны, да? Да, да, да. Сьӧлӧмӧн, мӧвпъясӧн, да? Но ме сиктса олысь, кӧть и карын ӧні ола, мен всё-таки сиктад кокньыджык и лолавнысӧ, и овнысӧ, и узьнысӧ. Татӧн то нӧшта на эм юалӧм. Комиын эм этнотуризм, вот ми сёрнитім нин, да? Мый шуӧны, вот, перспективнӧй, тайӧ сиктса керкаын олӧм комияс ордын. Кыдзи да кор позьӧ ветлыны Маньпупунёр вылӧ? Висьталін, мый регыд позяс лэбавны сэтчӧ вертолётӧн. А кымын лун татшӧм турыс нюжалӧ да ёна-дона сувтас ветлӧмыс? Вот татшӧм юалӧмъяс. Ну, наверное, медводз этнотуризм йылысь, да, мый перспективнӧй вот миян этнотуризмын. Ну, перспективнӧй этнотуризмыс, дерт, мыйла весиг торъя закон нин дисны этнотуризм, агротуризм, да, на йылысь. И, шуам кӧ, миян зэв уналаӧ позьӧ волыны, но ми гӧгӧрвоам, мый, шуам, содтӧд туй морт керка или рочӧн кӧ гостиница, ичӧт сиктын ми ог вермӧ пуктыны, ну, точнее, бизнес, да, тайӧ нерентабельнӧй. А гостевӧй керка, кӧні тэ верман, ну, позьӧ ичӧтын, не сӧмын, эм кӧ мый петкӧдлыны, и эм кӧ выныс мортыслӧн, мыйла ми гӧгӧрвоам, мый тайӧ всё-таки бизнеслӧн мог восьтны керкаяс и тӧдмӧдны. И сэтшӧм опытыс миян уна районын нин эм, йӧзыс сійӧ гӧгӧрвоӧны, восьталӧны ыджыдджык керкаяс, торъя экскурсияяс вӧчӧны, кутшӧмкӧ торъя услугаяс налӧн керкаясын. Мед унджык йӧз вермисны воны на дорӧ, да, ыджыдджык керка. Да, и гортса керка, и кык пывсян, вот, тайӧ бара жӧ менам радейтана Кулӧмдінса районлы реклама, мый налӧн эм зэв бур гостевӧй керка. И тэ сэн верман тӧдмасьны сиктса олӧмыскӧд и вӧр-вакӧд, да сідзи водзӧ. Мукӧдыс, наоборот, вӧчӧны акцентсӧ тӧдмасьны, сідз шуам, сельскохозяйственнӧй. Да, челядьӧс тӧдмӧдӧны. Да, мый эм сиктын. Да, и пемӧсъяскӧд, и кыдзи накӧд ладитны, кыдзи вердны, лысьтны, да. И коді сэтшӧмыс мӧс, да, уна. Ми сэтшӧмсӧ уллям, а оз ньӧбны йӧвсӧ магазинын, да, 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 уна челядь буретш, гашкӧ, кӧнкӧ Москваын олысьяс весиг оз и тӧдны. Дерт. Сӧмын, шуам, серпас вылысь аддзыласны мӧс, либӧ ыжъяссӧ, да? Да, да, да. И тайӧ направление, дерт, уна тор позьӧ вӧчны, и тайӧ, наверное, вермас, шуам, драйвером развития села выступитны, мый. Ми гӧгӧрвоам, мый уналаын нин абу, сідз шуам, кутшӧмкӧ экономическӧй основа ӧні, да, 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 шуам, да. Но позьӧ нин коркӧ важӧн совхоз, да, а восьтны ӧні, ми гӧгӧрвоам, конкурентностьыс ыджыд. А вот туризм, тайӧ сэтшӧм популярнӧй ӧні Россияын, тем более границаяс сиптӧмаӧсь суйӧрса, и ӧні колӧ видзӧдны, мый эм Россияад. И Коми тайӧ сэтшӧм терра инкогнита, коді зэв интереснӧй миян олысьлы, и Министерство культуры да туризма уна тор нин вӧчис сылӧн подведъяс, мед ёнджыка Россияса уровень вылын висьтавны Коми йылысь, кыдзкӧ, бара жӧ рочӧн, влюбить в себя. Рекламируйтіс быдсяма ногыс, да, медым Комиӧ унджык йӧз заводитісны тӧдмалісны и кӧсйысисны локны, мый, ага, налӧн татшӧм тор эм, волам. Ага, и тайӧ зэв, тайӧ сёрни огӧ на помалӧй, миян вот шуӧны, лоӧ нин реклама, косталам реклама вылӧ. И сідз, миян реклама помасис, ми талун сёрнитам Александр Терентьевкӧд. Гижӧй, пожалуйста, миян студияӧ, миян ӧшалӧ QR-код, кодӧс верман сканируйтны и гижны миянлы ВКонтакте юалӧмъястӧ. А ми водзӧ сёрнитам Александркӧд, и со татшӧм юалӧм миян воис. Ми сійӧс эг на удитӧй сы вылӧ вочавидзны, Александр эз на удит. Александр, кыдзи да кор позьӧ ветлыны Маньпупунёр вылӧ? Висьталін, мый регыд позяс лэбавны сэтчӧ вертолётӧн, а кымын лун татшӧм турыс нюжалас и ёна-дона сувтас тайӧ турыс? Маньпупунёр вылӧ миян сэтшӧм шӧр направление, кор мунӧны, тайӧ тӧлын и гожӧмын. Вӧчӧны туръяс коми сторона вывсянь кык туроператор, Комиын зарегистрированнӧйӧсь найӧ, и позьӧ ветлыны ӧні нин. Ну, наверное, став местаӧс нин займитӧма, мыйла зэв водз бронируйтӧны, уна кӧсйысьыс артмӧ. Уна, дерт, кӧсйысьыс. А ыдждӧдны тайӧ лыдсӧ ми ог вермӧй, мыйла всё-таки тайӧ заповедник. Кымын морт сэтчӧ вермӧ локны, тайӧ стӧча индӧма. И пока вот миян кык туроператорыс нуӧдӧны, ӧтикыс вертолётъяс вылын, и гожӧмын, и тӧлын, и, кыдзи ме шуи, тӧвнас тайӧ медводдзаысь. Ог тӧд, позьӧ висьтавны налысь нимъяссӧ, кыдзи реклама, мыйла всё-таки туризм... Но ог кутӧй висьтавны, коді кӧсъяс, наверное, ӧтуввезысь позьӧ аддзыны, да, налӧн сайтъяс, либо миян агентство пыр, либо Комилӧн турпортал вылысь. Вот. А мӧдыс, тайӧ буран вылын, снегоход вылын туръяс, тайӧ неуна дырджык, вежон чӧж лоас тіян турыс, кӧні и Сыктывкарсянь туйыс нин лыддьӧма, мунанныд бара жӧ Мылдінсянь Маньпупунёр вылӧ, кӧдзыд, но мича. И дерт, тіянлы ставыс тайӧ кажитчас. А дона пӧ сувтас, кымын, примерно тайӧ турыс сувтӧ? Турыс, ог шу, мый донтӧм, но вертолётӧн вот шуӧны, татӧн юалӧны. Вертолётӧн кӧ, стӧча ӧні донсӧ ме ог шу, позяс миянлысь бӧрся видзӧдлыны сайт йывсьыс. Если кӧ ми сёрнитам снегоходӧн тур йывсьыс, то пырысьяслӧн, Комиын олысь, вообще, Россияын олысь йӧзлӧн эм зэв бур шанс, кыдзкӧ шуны, кывлыны, миян ӧні тӧрыт стартуйтіс Ростуризмлӧн туристическӧй кэшбэклӧн выль этап. Тайӧ сетӧ позянлун быд мортлы ньӧбны «Мир» карта вывсянь турсӧ и босьтны кутшӧмкӧ кэшбэк определённӧй стоимостьӧ. И миян Маньпупунёрыс тшӧтш сэтчӧ пырис ӧтик субъектлӧн, должен регыд петны сійӧ сайт вылас, кӧні позьӧ видзӧдны туръяссӧ. И тайӧ скидкасӧ позьӧ босьтны. Зэв ощутимӧй скидкаӧн босьтны тайӧ турсӧ. Тайӧ кутшӧмкӧ процент или кутшӧмкӧ торъя? Сэні торъя кутшӧмкӧ процентъяс, но видзӧдан кӧ сравнитны до и с кэшбэкӧн, зэв приятнӧй бонус миян Ростуризмсянь эм. Миян вот татӧн рочӧн, правда, гижӧма комментарий. Ксения Таскаева гижӧ: есть ли в интернете единый ресурс, где можно ознакомиться с различными турмаршрутами по региону, с ценами и всеми условиями? Спасибо. Эм кутшӧмкӧ сайт, кытӧн збыль став тайӧ турыс эм, и кытчӧ позьӧ пыравны и видзӧдлыны. Дерт, и бӧрйыны. Татшӧм ресурсыс, шуам, кык. Медводдзакӧ, для внутреннего и внешнего потребителя, коді Комиын вӧчӧма, тайӧ Коми Республикаса официальнӧй турпортал, вӧлі на дасьтӧма 2017-ӧд воын. Ӧні агентство, миян агентство сійӧс выльмӧдӧ, всё-таки ми гӧгӧрвоам, мый вежсьӧ ставыс, вит во колис, вежсьыштӧ, и мед сійӧ вӧлі user-friendly, сідз шуам, английскӧйӧн нин, да, мортыслы лӧсялана, выль функцияяс, ми сійӧс ӧні ладмӧдам и планируйтам йӧзӧдны таво нин, тулыс помын. Так что сэтысь позяс тӧдмавны став юӧрсӧ, ӧні сійӧ эмӧсь нин, но всё-таки выльмӧдӧмас луас актуальнӧйджык юӧрыс. Мӧд ресурсыс тайӧ Russia Travel. Тайӧ Ростуризмлӧн лӧсьӧдӧма единӧй турпортал России, кӧні эм став юӧрыс не сӧмын Коми Республика йылысь, но и мукӧд регионъяс йылысь. И тайӧ сэтшӧм, шуам, ӧшмӧс, коді ставсӧ чукӧртӧ, генерируйтӧ став туризм йывсьыс юӧрсӧ ас платформа вылын. Так что вот тайӧ кык платформасӧ ме стӧча рекомендуйта тіянлы, вӧзъя видзӧдлыны. Видзӧдлыны, да. И нӧшта вот кӧсйи сёрнитны, ті шуинныд, ми водзын нин сёрнитім неуна, мый ті ньӧбинныд неважӧн оборудование, босьтінныд грант, висьтышты, пожалуйста, мый сяма грант, мый сяма оборудование, мыйӧн тайӧ вермас отсалны республикалы да сӧвмӧдны туризм. Сідзжӧ АНО «Творческие люди», тайӧ миян «Югӧр» учреждениекӧд уджалысь организация и Министерство культуры отсӧгӧн ми пырӧдчылім вот это АНО «Творческие люди» сэтшӧм конкурсӧ Президентского фонда культурных инициатив, кӧні сетчӧны грантъяс. Могыс миян тайӧ проектыслӧн вӧлі медводз ӧтик проект вылын тестируйтны и вӧчны оцифровка объектов искусства. И сы бӧрын таысь вӧчны виртуальнӧй галерея. Не сӧмын асьсӧ объектсӧ, но и панорамнӧй съёмка, кӧні вӧчисны. Тайӧ проект «Клюква». «Клюкваыс» 10 во чӧж нин «Югӧрын» да миян Комиын олысь художникъясӧн, кодлӧн художественный руководительыс Анжела Рустиковна Разманова, найӧ ӧтув вӧчисны 10 во нин проект и дерт татшӧм колана регионыслы проектсӧ ми захотитім вӧчны первойӧн, коді луас оцифрованнӧй, доступнӧй йӧзыслы, мед вермисны любӧй странаын весиг олысь йӧз тӧдмасьны, и проектыс вӧлі 10 местаын, 10 инын нин, и Ижма, и тундра, да сідзи водзӧ. Культурнӧй объектъяс, да? И туризм позьӧ сідзжӧ шуны, мыйла всё-таки пырӧдчысьясыс вӧчисны объекты искусства, произведения искусства, да, будь то картинаяс или мукӧдтор ещё. Шуам, Третьяковкаын эм тшӧтш татшӧм виртуальнӧй музей. Да. И тшӧтш, естественно, эськӧ на тундраын или Ижмаын ми кӧсъям, медым мортыс аддзыліс ас синӧн, мый нӧ сійӧ сэтшӧм Изьва районыд или тундраыд, или Лемъюын на тшӧтш вӧліны, и Эжва ю кузя на кывтісны. Вот синъясӧн, вот художник синъясӧн видзлыны, мый тайӧ татшӧмыс, сэтшӧм проект и вӧлі, мед ми вӧчим цифровизация объектов культуры и туризмлӧн тшӧтш. И тайӧс вермисны аддзыны и Комиын олысь, и мукӧд регионысь, странаын олысь йӧз тшӧтш. И мый татчӧ пырӧ. Сэтшӧм зэв сьӧкыд терминъяс: фотограмметрия, панорамнӧй съёмка да сідзи водзӧ. Если кӧ кокниджык кывъясӧн, медым быд объект вӧлі снимитӧма 3D моделен, сійӧс кытчӧкӧ пыртны виртуальнӧй галерея, и мукӧд торъя фото, видеосъёмка, подкастъяс, аудионебӧгъяс да сідзи водзӧ, мед выль трендӧвӧй, цифрӧвӧй культураыс Комиын тшӧтш оліс и вӧліс в лидерах. Шуам кӧ, татшӧм проектъяснас пока виччӧны ыджыд федеральнӧй институцияяс, вот Третьяковка, Эрмитаж да сідзи водзӧ. Регионъясын пока на тайӧ выльтор. Эз на вӧв, да? Да, и ӧні тайӧ ставсӧ позяс тшӧтш видзӧдлыны и виртуальнӧй, морт вермас пыравны, и быдлаын овлыны, и видзӧдлыны, гашкӧ, сӧмын виртуальнӧй, а гашкӧ сэсся волыны и ас синмӧн видзӧдлыны, да? Миян то уна комментарий воӧ, да? Кӧсъя эськӧ лыддьыны. Позьӧ, татшӧм неуна тешкодь, позьӧ оз лӧсьӧдны туналана туризм, кӧлдуйтны ветлыны кытчӧкӧ. Абу донджык, донтӧмджык ветлыны, тайӧс, гашкӧ. Если кӧ шуам туналӧм йылысь, то ми кӧть радейтам ас костын неуна шмонитыштны, мый миян уналаын Коми абу совсем туналӧм, да, но сэтшӧм кармический туризм, и сійӧс ёна используйтам аслам кывъясӧн, мый миянлы эм и кармический туризм, сэтшӧм места силы, зэв популярнӧй и трендӧвӧй кыв, мый эмӧсь местаяс, кӧні мортыс вежсьӧ. И дерт, Комиын татшӧмыс эм жӧ. И медым кыдзкӧ мича сійӧс нимтыны, ми шуам кармический туризм, так что мортыслы кӧ тунасьӧм... Ну, абу совсем тунасьӧм йылысь, да, мыйла туныс миян всё-таки, вот ме нин тӧда, вот тунъяс, прям ӧні олысь тунъяс ог вермы, ог тӧд. Вот мед ма это. Ну, кутшӧмкӧ татшӧм мистическӧй, да? Мистическӧйыс эм, дерт, да, и Кыдзи вот суйӧр сайын, шуам, да, уна быдсяма места, кытӧн вот мыйкӧ или привидениеяс олӧны, или ещӧ мыйкӧ, да, а вот миян татшӧм вот... Тайӧ, в принципе, бур мӧвп, мый абу сӧмын кармическӧй, но или кутшӧмкӧ мистическӧй, но первой шагыс миян вӧчӧма нин вӧлі, МТС котыркӧд ми дасьтім аудиогид, коді шусьӧ «Мистический Сыктывкар». Сыкӧд позьӧ тӧдмасьны аудиогидъяс платформа вылын, так что загуглитӧ «Мистический Сыктывкар» или «Городские легенды Сыктывкара», и ті аддзанныд, мый Сыктывкар кузя нин позьӧ ветлыны, кывзыны, и кытӧнкӧ керкаын эмӧсь привидениеяс, кӧнкӧ ещӧ кутшӧмкӧ чуймӧдана тор, так что... Быд турист вермас аддзыны. Вермас дон босьттӧг. Дон босьттӧг. Дон босьттӧг. И кӧть кор, хоть тэ шойччан лунӧ, хоть тэ войын, пожалуйста, скачивайтӧ, пуктӧ телефон вылӧ, пельӧ сюйӧ наушник и... Позьӧ ветлӧдлыны. Позьӧ ветлӧдлыны. Нӧшта то миян татӧн эм юалӧмъяс. Эм абу кутшӧмкӧ статистика, лыдпасъяс, кымын морт воліс миян республикаӧ мукӧд регионысь, шуам, колян во или вот некымын во, и кутшӧм районъяс медся востребованнӧйӧсь, кутшӧм туръяс, вот, кодъясӧс медся ёна радейтӧны воысь йӧз. Воысь йӧз. Шуам кӧ лыдъяс, лыдпасъяс йылысь, вот колян во кузя ми пока висьтавны ог на стӧча вермӧ, мыйла Комистат эз на сет тайӧ лыдсӧ, но шуам кӧ медся сэтшӧм популярнӧй инъяс йылысь, дерт, миян сэтчӧ пырӧ, нӧшта тройка эм, тайӧ этнопарк миян, коді медводдза местасӧ босьтӧ, сэсся нацпарк «Югыд ва» и Печора-Илычса заповедник. Тайӧ коймӧд местаыс, код сэтшӧм медся куим востребованнӧй направлениеыс Комиын, кытчӧ воӧны йӧзыс мед тӧдмасьны. И шуам кӧ... Уна тайӧ йӧзыс? Но достаточнӧй. Ӧні стӧчасӧ шуны юрысь ог босьтсьы свободнӧя, но эмӧсь. И видзӧдлам кӧ 2020-ӧд воын, кор миян пандемия воссис, и ми аддзам, мый туризмын вӧлі прям спад лыд кузяс, мыйла йӧзыс... Да, некодлы эз позь ветлыны некытчӧ, да. Ставныс полісны, либӧ полісны висьӧмысь, либӧ ещӧ нӧшта, да, эз позь ветлыны вообще регионъясӧ, да. Но то аддзам кӧ колян во кузя, миянлы нин субъектъяс асьныс висьталісны, мый налӧн ыджда лыдыс быдмӧ, и тайӧ зэв бур, мый ми казялам, мый суйӧр сайӧ мунны оз позь, йӧзыс видзӧдӧны, мый эм Россияын видзлыны, и тшӧтш Комиӧ воысь йӧзыс содӧ, и тайӧ, дерт, бур тренд, код, дерт, отсалас республикаын туризм сӧвмӧмлы. И нӧшта, гашкӧ, зэв дженьыда, вот татшӧм юалӧм нӧшта, ӧтик минут миян колис. Мыйла Комиын, лызь родинаын, оз лыддьыны ыджыд лызь марафон, эськӧ йӧз локтасны? Оз лӧсьӧдны. Оз лӧсьӧдны. Да. Но шуам кӧ, миян, дерт, эм Лямпиада, кодӧс ме лыддя зэв ыджыд сэтшӧм гаж, ыджыд мыйкӧ гажӧн, кодлӧн эм потенциал водзӧ сӧвмыны. А шуны кӧ кутшӧмкӧ спортивнӧй мероприятие вылысь, нач спортивнӧй, абу культурно сэтшӧм туристскӧй, то тайӧ, ме чайта, нуӧдчӧны так или иначе Раиса Петровна Сметанина стадион вылын да сідзи водзӧ, и ыджыд ещӧ на мероприятие локтӧ миян, бенди таво луас. Так что потенциалыс эм, дерт, и ме чайта, республикаын мукӧд организация, код тані уджалӧ, вермас на унджык на содтыны, мый спортын ещӧ позьӧ вӧчны, но ме чайта, потенциалыс, дерт, эм. И ми, наверно, кутам нин помавны передача. Миян, конечно, локтісны на юалӧмъяс, йӧзыс гижӧны. Ме лыддя, но, наверно, ог нин удитӧй вочавидзны. Может, Александр знает, почему РК не вошла в госпрограмму РФ развития туризма? Развитие туризма. Коми эз пыр макрорегионъясӧ, да. Зэв дженьыда. Да, эз пыр макрорегионъясӧ, тайӧ оз висьтав, мый Коми оз ло, оз вермы пырӧдчыны федеральнӧй финансирование туризмын. Тайӧ неуна... Абу тіян юалӧм? Торъя весьяс, да, дерт, та вылӧ ёнджыкасӧ бурджыка должен висьтавны Министерство культуры, кодлӧн функционалӧ пырӧ, да, но неуна не совсем правильно. Аттьӧ. Аттьӧ, Александр. А миян передача помасьӧ, ме казьтышта, миян студияын вӧліс Коми Республикаын туризм сӧвмӧдан агентство автономнӧй некоммерческӧй котырӧн веськӧдлысь Александр Терентьев. Аски веськыд эфирӧ петас Алёна Терентьева, сы дорӧ воас Иван Шахов. Найӧ сёрнитасны, кыдзи да мый вӧчсьӧ патера вузалан рынок вылын. Мый виччысьны водзӧ. Миян эфир помасис, ме янсӧдча да сиа сӧмын став бурсӧ.